Wait. Oh, yeah, we can, alright. Austin, come here. Asano, come here, come here. Are you guys having fun? Hey! Good girl. Wait, you didn't roll. Wait, you didn't roll. Wait. I'm recording all of you. Are you having fun? Hello, Javi. Hello. How are you today? I'm fine. How are you feeling? Nice, perfect. Have you been playing well? I didn't even play. Okay, but are you having fun? No. No? Are your friends here? No. No? Are you enjoying the Frooti? No. No? Okay, can you give it to me then? Are you sure? Can I have it? Yeah. Really? I'm just kidding, you can have it. Thank you. Mercy, Mercy, jao kaba, lona ban the, jao tingka. Chu, tire, Kevin di pan po tire, Kevin di pan ni, three defense. JC, Konlas ka cha tu JC, thibung de ke. Oh, sana ha po ni, thibung de, thibung de, dai pasa, dai pasa, hali pala pare. Au pare, just ni, ring, tire. So ni be, Hippi mani out la la re, Women Police, Women Police ni out la le ding so da ni be, ni ta alert so ni be, goal la mama di ni alert so ni be, oh, Women Police ni lai ma kan thibung di ba re, Jubilee ni ja bung di ke, so ni po ke, sana ha po ni, sana ha po na ha po ke ni thibung de kau da re. Goal lo mukare. Ida chimthulu Konlas ni champion bot ye thalo ni. Mercy lo na kebe Mercy ni thalo ke ball do jalo re, ball jalo re. Oi shoni be, oi shoni be, oi shoni be. Oh, tikare, hali pakare. Hali pakare ita go. Sawan be, sawan be, chut SP to ne. Jabu ge ni jalo mukare. Oh, ni ta we ju kolo. Goal ka je thulu debut ge jo. Ye na. Nya kai goal ka je, kena ke goal ka je thulu debut ge. Oh, to kusol mai. Oh, ali pa pare. Just ni break. Just ni break. Ko se ko da ko te goal ki da goal ke ma. Na ka thelo dadi pa ko la. Ai, mo ten to te. A do te to la ki da ko to mo la da to la le ta. Break. Kita break, khamai break, bia tau na ka ki ke ba bia ke. Kita ba khamai bia ma. Mai tau le be re ra ai. Oh, tsaka i Messi ti claim so lon te bu. Hai to na ka man te to na. So you commentating today. Hello, boys and girls. Hello, boys and girls. Today is an amazing game. Hello, check, check. Next, next, next. No, no. Oh, you speak. Come on, boys. Let's start some beautiful game. Okay. Game start. Start the game. I'm bored. I am very bored. Daddy, today, ထဝ်ႈ ထဝ်ႈၵေႃႈလႆႈပေႃးၵႃ today, KNK versus Chiu Mai. Tau support chu le. Okay, we can say that Chiu Mai has more chances to win. Hello friends, my name is Tammy. We are going to start a beautiful game. Too sexy, yaar. Too sexy, yaar. Chiu Mai hai, KNK hai, thong hai da bone. Kongo. Kongo. KNK has more chances to win. Tawi. Tawi has more chances to win. Okay, Tawi means Chiu Mai. Situ. Situ. Who has more chances to win? KNK or Chiu Mai? KNK. I think, according to me, Chiu Mai has more chance. KNK has more chance. KNK has more chance. Why? Why? Ready? Yes! On your mark. No, keep your hands at the back. Keep your hands at the back. You have to jump and bite. Jump up! You can jump, you can jump. Bate lamo, bate lamo, bate lamo. Yeah, I think it looks like. Parao. Ale. Wai, kau. Tuma yu lo sai ra, tuma lo. Mai, mai. Lo na ke ta, lo na ke ta, just sao ta, ne ta, bo ta, ne ta sai ta. Bo ko mo sa, tuma ta lo pe ne. Bali ma sai pe ko mo wa ta pu ko lo ne. Tuma ta pe, lo ne pe ke. Hey, sit down. Ni ne. Pa ka jo na pa. Sai ni da ji ro. Wow. Hai. Hai, last year champion. Ito, naka check. Naka check. Yellow, the one I know. Yellow, you press the window now. Naka check. Naka oindi. Oindi. Undisputed, undisputed winner. Ida previous champion pa ita ko prize pa. Ni headman. Daddy finger, daddy finger, where are you? Sing, sing, sing. Sing, sing. Very good. I forgot, I forgot. One finger, one finger, where are you? Yes. Here I am. Here I am. Here I am. What do you do? Water finger, water finger, where are you? Here I am, here I am. Sister finger, sister finger, where are you? Here I am, here I am. Baby. Justin Bieber lo, good boy. Justin Bieber lo. Baby, baby, baby. Baby finger, baby finger, where are you? Daddy, daddy, hey. Pingwei chewei ni hygienic maintain sure di lo, taku thekolo. School ko ki, school authority ma tong ki la. Mulai tao, ni ma, ye ki, daoli discipline maintain sure di lo, naki. Ko to wei da pule confuse ta wei na pao re ne. Ni su ngo be ga pe ra ne. Tu to lo. Sinju. Kanam tu, tu le ana pe bomba ta lo ana. Tu Tengah pe kan de rong ba hai mi dai. Hai mi dai. Dok area tu ke hai dai jo, dai ba na dia. Nurse, hai paji. How to handle nurse, nurse ora. Bring her, bring her name, not there. Skin specialist hai. Roshi su ba khao ke trick su la le. Tu ba. Kan Wow, this is good. bako bra hapa nguni kita kau tahu lah. Ama sama habuni kolen khang tak ko bula. Hello guys. Hello guys. Camera case ya. Inge photo ko to le inge. Ki photo ka le. Inge photo le. To kipina mono sai to naki. Hai photo le camera near se. Camera na ka dia. Naki masuk misi ya. Camera tu le do. Nurse mai ana. So wait le via dolos. Pui sure jealous, pui sure jealous sinners ni pe tulo bai hana ba. Si da ma la na ke sa to le ta na. Ni ayo ke ji no do. Ai, oh, kana ba iromba special hai pa so bare. Kai ma de ba ji su de. Ti di ba di ma bo. Ko to dai ba ga. Ana ba ko bi to ba ga na ba ko bi ga ga na. Ko to do ba. Ka mukbang so ta mukbang. Mukbang time. Mukbang ladies. Niwe drumstick pe to ngola ka. Drumstick to ba. To bi to shira. मस्ती मस्ती। मस्ती। Bari ro. Kai ke, tau tu si solo mo to bai de wa zan ne. Hai? Solo tu si. Solo ko ma te bra o. Yu sura. Po ma da wala na sa. Mukbang so sa mukbang. Wala khop le mukbang turn sere ni to mukbang ka. Naga trademark. Nice. TV to. Yummy. Yummy po ne. Hana me pala re. Naga man, Manipur man. Mukbang trademark. Gym tama ka ito ka tong ko ka. Khan dole chu photo ngol ga. Again. Ana wai khoto lo bai, khobi gai be. Hol ma ta bai mukbang chere, hai to ta ga. Cho khoto ma. Igo ne ba, please. Dai ta bai ka ge. Me kana. Kana. Acha, then beta wi lai ra, ma ho ga check ko wa zero. Aba dal to wi ga zero. Dal to wi ga dal ni lo mo. Video no begin. Dal to mo sile de le. Dal to mo di. Oh. Le dal to mo to video bu no dal to ri ba jo de. Ni to we ka na to we ka to ge. Kham da. Kham da. Ham da tabu ra di pore re ra hai. Ni kam tabu kai kai. Kana tabu kara. Puisu. Lai la bai o. Dai dai tabu ka sone ka. Nia fruits ni tabu ka de ta ka de dai. Ana khao ta ki special pe ta na ma. Tena dai bi sura. Dai khao dai ma bai sura we na. Ni sina me dai to ga di. Singju to sure. Singju. Yes, signal to mo ga di, signal to mo bo. Yo to mo ga. Acha. Singju lo ba ga to mo da so ba me. Ni dai to ga so sia. Butter chicken. Dai ga di butter chicken. Acha. Ana si. Tawi to siro. Yummy. Which one is the best? The chicken. Wow. And you? All. Fish. What are they? Fish, chicken, orange. Oh. Tawi to siro. Ade. Tara ve tara. Pore ta di pore la o. Di pore ne ko. Ha vui de. Oh, wow. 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 Di le ha ko mai di le. Very good. Now we to wa bai mo ke. Bai to ka ke. Bu san to wa na to wa na. Na to wa to chel mo. Wa da jaga hai. Ni sa wasi. Ka nan to ka ni la vya mi ek to chi chi lo. Na ka che ka to pon the to khai to we na. Ko to ti di to ba da ji ja u ga lo ba de. Ko to ti ti ko ba jaga da na. Te be le ba so. Da ko ho so him so. To ne ko. Ko to ta lai ro. Kai ga de mai le ko to ti je to bu le bo. Ko to ga le ko to le ko so ga. Kai go. Ko to mo so ne bro. Song do em so. Thank you, sir. Cheers, cheers, bro. Hey, pong pong my name, bro. Ada tu webo. So si dia beda na, so le na. Mo so ga de. Ko lo ne o, Ken's vlog we kin khabok to sa le ne. Ko sa, so ja dang al sin de ne. Bye bye, guys. Khou bu ba, khou bu ba. Ala ko ta ngo mo da ko ga de. Oh. Wa lo ga. Sa to ga se. Ana nickname si eating boy de ta ra. Ko to ko to, jo ko se. Song to yo, song to. Oh. To ko si ne, te ma. Hana wa chikai. Abu ka kiro. Newe ka ge kana hana ko to che lo hana ba ye. Ko style so den ka wa do. Style ko so wa, wo so tham jo ra yo. Ti di wa cho ko pa na na ko na. Thai ho bi ai la ga ye. Thai ho. Pongsi bi ai la, pongsi bi. Kai ga de. Kai ga la ko su ko. खत्म। Bye bye, टाटा, गुड बाय, गया।